Бай-Тайга кожууннуң кол архитектору Байсеккер Манчоолович. Бис бо кожуун төвү Тээли суурда база сквер, общественный территорияны база чаартып, благоустройствозун база сайжырадып турар бис бо хүнде. Мында база бар чүүлдер база маникюрту барагаан, ооң соонда мында өглер, тыва өглер, бо өглер ишти база тыва эт-херексели турар чаандакы. Бооң иштинде база тыва бистиң Бай-Тайганың ус-шеверлериниң база ажылдарының база делгелгези мооң иштинге кирип турар. Оон бооң иштинде база, бо өгнүң иштинде база изиг, соок суксуннар база турар. Ооң иштинге база-ла шапкыландыг Бай-Тайга кожууннуң база ындыг эң дээди ындыг чазаан ажылдарның база ындыг шапказы маан турар. Оон мында база кирип турар чүве дээрге бо кезек булуңунда база ында уругларның база карусель, дыштаныр кезек черлери турар. Ооң соонда мында база кросс, амгы үениң база скейтборд. Ындыг. Ол дени база ол бистиң аңгы өскенде база маа дыштаныр үезин база хостуг үезин эрттирер база. Оон мында база сцена кылып турар Бай-Тайга деп, маа база чон база тырыгландыр бо кезек черлерге дыштанып олурбушаан, концерт хевирлиг чүвелерни олар көөр болуп турар. Ам бо чонар-даштар дээрге бистерниң база Бай-Тайга кожууннуң база ПУ-13-түң база студентилериниң база кылган ажылдарын база мында делгеп салып алган турар бис чүве-ле. Бо кезек булуңга бо анаа чаа бичии-биле чазап кааш, чамдык улуска көзүлбес боор, улгаттыр чазааш, тарыды салып каан турар чогум-на. Чаңгыс бо булуңга турар. Ол дээш, бо дег бистиң Бай-Тайга кожуунда база бар дириг амытаннарывыстың база шупту хевирлери-дир бо. Мында база фонтан турар, мында база фонтан, машина доктаан черлери. Ынчап кээрге ындыг искусственный ындыг ногаан шөл турар. Бооң база чоруп турган, бооң удуртулгазының база орар бажыңы база бо болуп турар. Ооң иштинде база чаңгыс кнопканы базар, шуптузун суггарып турар база мындыг системаны база сметада киирип турар-даа. Ниити өртээ? Ниити өртээ база 14 миллион болуп турар. Ам 14 миллион деп кирип турар. Ажылдар дээрге-ле брусчатка кирип турар. Ооң соонда бо газон кирип турар. Ооң соонда херим кирип турар. Ооң соонда освещение, оон система болуп кирип турар. А арткан бо өглер, бо черлерни база, именно бооң база чоннуң база спонсорчулары-биле кылыр бис. А бо черлерни, арткан бо черлерни бир коммерческий организацияларны база привлекать кайтаар. Колдуунда база болар. Ам бо бистиң сквер, Бай-Тайга дээр болза, ол-ла, солувус база бээр ам аалчыларны база чалап турар бис бе. Өске чурттардан-даа болза, өске кожууннардан-даа болза келгеш, бистиң эң-не кол улус сонуургап турар эвес, чонар-даш болуп турар, аныяаш. Чонар-даш-биле база өске аңгы булуңну база маа кылыр чыдар. Эң-не кол привлекать кайтып турар эвес, туризмни база бээр сайжырап турар бистиң кожуун. Бо чонну база бээр чалап турар бис.